मंद बोगड़तगा मा जंगो लिंगो दीक्षा संबंधिंची लोकल एमपीटी साहब देवदास चोकोटनायक समावेशम एर्पाटु कीतोर। तेंकु इगे मुख्य अतिथिगा वातोर मावोर जंगो लिंगो गुरु कुमरम भगवंतराव साहब, आने अध्यक्षलु आत्रम रघुनाथ साहब, आने मा जातगा तहसीलदार अरका मोतीराम साहब, आने मावोर डीटी साहब, मातट वातोर सीताराम साहब, देवदास, राजेश्वर, आने मा मागा जागता पेचड़ी कीतो जंगुबाई चैनल कनकु संदीप, आने मा लमड़कना केसनु सुप्रीम कोर्ट नगा ओतोर मायनल आड़ हनुमंतराव, संदीप, पाटलार, ना नाटनो पाटलार दादले बाइंदु संदीप विषयमा नेगो। नेडु मा धर्म गुरिंची तगुलोकु वेल्ले व्यक्तुलु आने गोंड धर्म ओमंता। ई धर्मतुनु मुन्ने ओयनिंजके 2001के तनवा नाटे जमगाम तगा तन इतमल व्यक्तुलु रामाराव साहब, कुसरम हनुमंतराव महाराज साहब, आने तगुलोकु संदेरु वासी मत्तेर, ननगे मत्तोनगा। ननगिरे मत्तोनु। तांकु कार्यदर्शी बतल मत्तो ननगिरे। बत्ती अस्के गिरे बत्ती नाकु मा धर्मत गुरिंची अचो आइडिया मत्तिले। बारिते ननी अस्के स्टूडेंट मत्तो। मल्ला मा मनवगिरे मंचिराल लक्ष्मीपेट मत्तो। मा बावलु पेरदार मत्तो काबट्टी अगने सिटील आसागे मत्तो। तन साथ पेसी बदलितके मा धर्म मुन्ने आयना इनवल उद्देशमने अदनेटी अगे सोनमड़ा। बत्ती जंगुबाईना पावर बतल इनवल नाक अस्के ता मत्तिले। नन्ना बस्केते सियु सारु साल कांता ई दीक्षा पीसी तांग मोदलु नाकुंदी संकट वाता। बतलात इत्तेके मोदलु मा बावल मारतो। मारतेके नॉर्मल डेथ समझ मातो। तरवाता कोन्नि साल तिन्नकेने मल्ला मार काकल मारतो। सरे मारतो मल्ला, अदु आलोचना वेला वाटले। नेक्स्ट ईयर मल्ला मारु पेरी मारतो। मल्ला ईयर मा पेपी मारतो। कंटिन्यू। अरे अस्के नाक वेरेस्ता, अरे बत्त जाति। इन बार आसे मदरी। इनी अस्के इदु उम्मडी जिल्ला तगा संदीर महाराज मारतेरु, मावरु देवनीर मारतेरु, पेनकु सप्पा मारता तिरतेरु। ये बार के केंद्र परिसर आते। अके सोत्तेके वती सात बार मार मड़े। ये बात के तिरिसी तिरिसी ये ने तिरिसे मनके मावरु पेंदोर अर्जुन दालु, ओर गिरे वेल्ले वेहांतो ने बाय मती। सीनियर मंतो दीक्षा। ओर बेटा मंतो राखी दिए। दादा ये नाम पे मंतो कथा जाती, ये नाम पे मंतो। बगे सोत्तेके तेरे बोरे, पेन मारता, सपा मारता, इत्तेके। दादा, नन उंदी वेहांतो केंजांती। साप्त मोदल मोमटु तावे बती पावर तावे तिरिया। बत्ते चले कुछ महीना वासे मत्तके दीक्षा पिया दादा। दीक्षा पिया, निम्मु इच्छा वेले पेतु अव मत्तके दीक्षा पी चूड़ा। नीकु बाना पिता चूड़ा। सरे, मल्ला अगा दीक्षा बस्केते पीतनो। बस्केते आली तो संकट वालू लंगा। इत्तेके माटु मागा मांता कोनी बतकिरे। अवु बतल इत्तेके संकटकु तान लात माटु देवर नगद आंतर पेन ना आंतर बत्ती अदि बत्ती कींतर। बत्ती समदन संकटुन पोड़वाल बोर इत्तेके जंगुबाई। बार इत्तेके तोले पेनके जादे तगा आक्तुनके, आ पेनकुनु सुदुर कीसी बाहरी ताता बोर इत्तेके जंगुबाई अनि पांडी कुपार लिंगु। अदेलासी मावा बग्गी पेनकु मनी अवकुन सुदुर कीवाल आयो, मा संकटुन की कुड़वल जंगुबाई। अदेलासी इंतमूल पेद्दल व्यक्तुलु मावोर वालकल बोर डगुर महादेवल, संभू शेख, सिरी संभू महादेवल। ओरु तोले नवकट पृथ्वीतगा ओरु अधिपति मत्तोर। तोम्मिदि खंडालकुन ओरु एंदु। अस्के मावा गोंडी धर्मतगा गोंडी, ई धर्मतो पाटु गोंडीता लिपिगिर मत्तरिंदि इंतेर। अस्के दान तरवाता रुसुरु वासी मा धर्मतनु बस्ट कीने प्रयत्निस्तेर। इतके सिरी संभू महादेवल इतके मा टेंकेट गिर मावटु। बदे दुसरो जातकल वात, बदे प्रॉब्लम वाते गिरे सोंजी साइता। अनि महादेवन बेसी माट बस्के गिरे माक मंता सिल्ले। कुड़वाकनेर माटु उंक सींतर बत्ती माट येतो। अदेलासी माटु महादेवनु वारसुडु काबट्टी माटु सीयवलिरे, येतवलि रायवल। ते तोल्ले तलवासेना। आने इदु अखंड भारत देशमनगा फर्स्ट बतल इत्तेर? जंबू दीप इत्तेर। जंबू दीप इत्ते बोनदु? मावा कोइतुरया। दान मल्ला बतल कीतेर? नाग दीप इंजे इत्तेर। नाग दीप इंजे इत्तेके अदगिरे मा कोइतुरगा अदु उत्तर मास्तेर। इत्ते नाग वंशम बागी मंतकी कोइतुरगा रेंडु वंशम मास्तेर। इंके नागपुर मंता। आदि तरवाता कोयमूर दीप इंजे इत्तेर, पोरोल। जंबू दीप, नाग दीप, कोयमूर दीप, तरवाता गोंडवाना इंजे इत्तेर। अदे गोंडवाना इंके मध्य भारतदेशम नाते दक्षिण भारतम मोत्तम मा गोंडवाना प्रांतम। बत्ते नेडु तानु अखंड भारत इंजे पेन कीसी सिंधु प्रांतम नल वातुरु मा गोंडते आर्युर मंतेर। ऊरु मा संस्कृति सांप्रदायलकु मा पेनकुनु बस कीतेर। अदेलासी नेडु मा परिस्थिति। ई परिस्थिति मा बारि इत्तेके तोल्ले पेनकु तप्पु कीतेके मावटु बत्ते मा पेनकु रोपो मत्तगु। मत्तनके सरे पेनकु तप्पु कीता बद्दो। बद्दो तप्पु कीतनके अगा यादतगा वाड़सी तनके सरे अवकुन बत्ते उंदी सूटी सीतेर की वकील सीता बिना। सूटी बोर सीतेर? जंगुबाई अनि पांडी कुपार लिंगु सूटी सीतेर। वो महादेव। पेनकु उंदुन जोके तप्पु कीवाकिने मोम्मोट सूड़ांतोम। रीति विचारते ताकनेनु ताकुशांतमु। बत्ते ई सारी पेनकुन बाहरी तेंडना, नी आशीर्वाद माहाले इत्ते सरी तोंडु तगा मंता, इदु कचरगट्टगा सरी तोंतुनके पांडी कुपार लिंगु अनि जंगुबाई सोंजी पेनकुनु बाहरी तेंडमड़। पेनकुनु बाहरी तेंडसी 12 सगल तूसमड़ आता। 12 इत्ते इंके महगा नालु तल एडु सगा इंके मंता। मैता मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ अके मंता। ई सगा तूसी पेनके नलु मल्ला वेट कीता। बोर कीतेर? जंगुबाई अनि पांडी कुपार लिंगु। कीसी रीति विचार वेहतेर। इंतमूल मावोर गुरु भगवंतु साब वेहतबिना रीति विचार बात ताकना बत्ते जाता वेहची। अदु रीति विचारते ताकनेंगे अदु कीमड़ा। कीतनकने अगर से तप्तके बात केना शिक्षा मांतक, मा पेनकु बतल इत्तगु, मा मम्मटे सत्यने शांतमु। तांक साक्ष्य बतल, जंगुबाई अनि पांडी कुपार लिंगु। इंका साक्ष्य मंता बेंकगे, गाबरा आगी तगा, सूर्य चंद्रुडु मांता, बग्गे। ते नाटक रोपो रीति विचारते मंता की सिल्ले बतल इनवल, जंगुबाई पांडी कुपार लिंगु पूछे मांता। अदु रीति विचार प्रकार ताकतुनकने, माकु राज्यालकु वातक, हीरा मोती कत्तक, बचले संपदा महगा मत्तक। नेडु माकु कावई, उटनूर कोटा मावई, नागपुर कोटा मावई, चंद्रापुर, बल्लारशा, अक्के मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ मोत्तम राजलीरई। वेहतोम। मध्य भारतदेशम मोत्तम राजलीरा परिपालना, बोना इत्तेके मा गोंडवाना प्रांतम। इदु मत्तनके बतल आता? ओकटी ताकु वाटी मोत्तम हीरा मोती कास्तर, मा बायिलु तम्मिरु ओकटी मत्तेर। ई मनकी बतल आस्तके, ढिल्ली प्रांतमनगा ढिल्ली सुल्तान मत्तेर। ऊरु बतल इंदि? औरंगजेबु। इक वरंकी निजाम प्रांतमनगा निजाम राजुकु मत्तेर। ईरु बतल कीतेर? निजाम राजुलकी मावा राज्यालकु बागा मंतंग, अवुन स्वाधीनम कीतेर। आधीनम इरसी ऊरु सामंत राजुलुगा मावूर राजुलु तोस्तेर। अनि तोसी ऊरा संस्कृति सांप्रदायालु कोन्नी मावा कट कीसी ऊरा बलवंतंगा अदि रुद्दुतेर। उंदी साइड ई आता, मल्ला उंदी साइड आर्युलु बतल कीतेर? मा पेनकुन मत्ते साक्ष्यम सिलवाकिन कीसी, मा लिपि सिलवाकिन कीसी, ऊरु बतल कीतेर इत्तेके राम राम इंजे। नेडु उटनूर मंता राजलीरा कोटा। दानि पक्कके महादेवना टेंपल मंता। दानि पक्कके कोनेरु मंता। इत्ते राजलु कोनेरुतगा एरु तुंची महादेवना पूजा कींदि। इंका चंद्रपुर कोटातगा चूडवच्चु। अग्गी सेम मंता। महादेवना अदि कोनेरु मंता, पक्ककु महादेवना टेंपल मंता। ईरु पूजा कींदिर सिल्ले। बारि कींदिर इत्तेके रावण बोर आयो, मावुरे। एदुरै मडलु। रावणुडु। ओ रावंता वंशमु मावई। तोल्ले अदि रकंगा रामुडु रावंततो लड़े आता काबट्टी अस्केटल एंटे ऊरु माकुनु वेरुसु पेट्टी लास्ट माकु राम राम अंटारु। बारि आसक्ति। महादेवुनु भक्तुडे वेरु रावण। अच्चो भक्तुडु ऊरु, महादेवन तत्व पडुतुंडु। अच्चो भक्तुडु मात्रम बलवंतमैना ऊरु राजु। లంక మొత్తము సోనత మందలి. రాముడు బతల్ కీతోరు, ఈయన మాకు ఇంకా ఆదివాసులకు కరుం కేసి, మాకు కరుం కేసి మాకేనె లడై బాన్ కీతెర్ ఇత్తే కుమ్రం భీమును పొద్దు గినే బాన్ ఆతారు. అస్కే తొలగిరి ఈనాత. మావురన పీసి రాజన్ పొరో లడై కీసి, ఓన రకంగా ఓన వీక్నెస్ పీసి ఓన దెబ్బ పాసి ఓన అంతిమ. ఇక బతల్ ఆంద్ ఇత్తెకే మహాదేవున టెంపుల్ మంతా ఊరుకుంటారు. దాని పక్కకు రామాలయం అనేది వస్తుంది. రామాలయం మళ్ళా తర్వాత అది దేవుడికి. అది ప్రతి దసరా నేటి అగనే రావణుంత చూడు సార్. ఇది రకంగా మా కోనే తాగి చూడవచ్చు. మావా సింబల్ మా అంట. గోండు రాజులు. ప్రతి తాంగిరి మొత్తం, ఇది మొత్తం వాటిసి, ఇది వాటిసి, చున్న వాటిసి మొత్తం దిస్వాకనే కీతారు. ఇది రకంగా ఉండితే మా పొరో దాడింగ్ ఆసి మంతా. అదే లాసి నేడు నైజాం ప్రభుత్వం మరి ఇగ్గే మా పేన్కు బస్ కీసి మాకు దుసరో అలవాట్ కీసి, అది మళ్ళా అక్కడ ఢిల్లీ ప్రాంతంనగా రాణి దుర్గావతి మత్త, ఇంతకుముందు తన వెచ్చకున్న, అది గోండు రాణి, మా కోయ రాణి. అది బాన్ మత్త ఇత్తెకే వీరు ఢిల్లీ సుల్తాన్ బతలు చేయక సొత్తు కాబట్టి పెద్ద పెద్ద ఎత్తున సైన్యం పోతే కాబట్టి అది మైండ్ మైసే పోండు. అరే, వీరికి బతల్ మంత, బత్త జాతి, వీర పవర్ బతల్? ఇది ఊరు బతల్ కీతెర్, ఢిల్లీ సుల్తాన్ ఇంటెలిజెన్స్ బాన్ ఇంతే రోహాంతరు పోలీసు, ఆను రోహ్తెర్. వీర నా, వీర పేన్ బతల్, అసలు వీర పవర్ బతల్? ఇంతే తొల్లే మా పేన్కు తలసొగి పడుతుంటారు. ఇంకే తొల్లే పెద్ద మంది ఇక్కడే. ఊర కామ్, అది కామ్ ఆ ఊరు చెల్వే గిరే జర కమ్మి ఆతే గిరే కరెక్ట్ జంగుబాయిన పూజ అది కీసి టైంలో పేరుకు వాళ్ళు ఒకటి పాటిస్తుంది. అది రకంగా అస్కే అది రాణి దుర్గావతి పేన్కుంతా, పేన్కుంతే ఒకటి పీసి, పేన్కున పావట్టే ఊరు తల్వర్నే పాతే, తొల్లే మా సైన్యం మత్తే గిరే రెండు ముండే తలా ఆతేకి మళ్ళా అత్తుతారు. అత్త పవర్ మాకు బారి మత్త ఇత్తెకే. మాటు పేన్ పుడతా అస్కే పుడతాడు. ఇత్తెకే పెద్దలు పెట్టాడు, అమృతుడు నా పుడతాడు. సూర్యవంశీ అదే నాశించారు. ఇత్తెకే మాకు టైం టేబుల్ అవసరం సిల్లే. మరి పూజకి ఏంటంటే బొమ్మలకు ఊరుకు హిందువులకు అవసరం. ఇది మోసం ఇది కదా. మాటు పదమక్తే అదే కరలు. వాటితే మా పదం ఆగ పేన్ తలే మాటు వేం కాతది కాబట్టి అటు పవర్ మంత. అదే రకంగా రాణి దుర్గావతి మైండ్ తప్పిన. అబ్బా, వీర ఇద్ మంత కదా ఇది. ఊరు ఢిల్లీ సుల్తాన్ బతల్ కింతారు. నైట్ వాయమడి, మా పేన్తున్ బస్ కీయమడి, మావురు బస్ కీయమడి. మాకు వీక్నెస్ బోంగ మంతే ఊరు పోయమడి. ఇది మెయిన్ కి మహాన్ కి మడి. అగ్గటల్ మాకు దుసరో అది సంస్కృతి ఏర్పడి. అదే లాసి బతల్ ఇత్తెకే మాగా పేన్ వెల్లే లగ్సి సిల్లే, దుసరో జాతిన అయితే లగ్సి మంత. మాగా వెల్లే లగ్సి సిల్లే. మాగా ఇంకా కరుం మంత బట్టి మా కరుం అది వాసి సిల్లే. ఇంత మంత అది వ్యక్తమైన దరుడుతా మంత వాసి రెడీ. దాని పేన్ మాకు శక్తి సిల్లే. అదే లాసి మాటు ఇది పూస్ మైన, బాయ్వల్ పూస్ మైన, కనీసం ఇది మైన మాటు కరెక్ట్ మాటు భక్తితే మంజి జంగుబాయిన సేవ కీతెకే మాకు సాల్మేండు అదే మాకును బతకచ్చి. బారి ఇత్తెకే నేడు చూసేమంతే. ధర్మ సెల్వూరు ధర్మతున్ పీసి మున్నే తాక్సేమంతేర్. చరిత్ర సెల్వూరు చరిత్ర కేడికించి మున్నే తాక్సేమంతేర్. మరి మాకు సందయ్ మంతా, మాకు బారి పజ్జ మంతటి, మరి ఆలోచన మాకు వాయి. నేడు వంజిన బస్తా మంత ఇత్తెకే వంజి సొడిచే గజానికి సొంజ మంత ఇత్తెకే బాన్ నష్టం జరిగే ఆలోచన కీవల్ అవసరం మాకు మంత. నేడు ధర్మ, హిందూ ధర్మతున్ పీసి మున్నే తాకినాయని ఊరుకు భగవద్గీత బతల్ మంత మహారాష్ట్ర వెళ్ళిపోయారు. నేడు ముస్లిమ్స్ ఊర ధర్మతున్ ఊరు పీసి, ఊరుకు కరికేనని ఖురాన్ మంత. క్రిస్టియన్స్ ఊరుకు బైబిల్ మంత. మాగా బత్త తున్ పీసి మున్నే తాక. వెళ్ళిన మనని ఊరు కావచ్చు పాప. బాగా అక్కన బాధ కింటారు, అది కింటారు కాబట్టి ఊరికి తక్కువ. బత్తే ఉంది బతల్ ఇత్తెకే బత్తే పీసి తాకే అంటారు అది కరెక్టే మంత. బత్తే తాను బాన్ తాకుతాను ఇవ్వాలి గిరే తాను జర అది తాకుతారు. మావదే నయం, ఇగ్గె మావ గోండి లిపి మంత, సందం మంత. అక్కడ మహారాష్ట్ర, మధ్యప్రదేశ్, ఛత్తీస్‌గఢ్‌నే హొత్తే ఇవ్ గిరే సిల్లే, ఊరు హిందీయే వడ్కంతేర్, మరాఠీ, హిందీ. ఊర్తే అధికం మాట చొకొట్ మంత. కాబట్టి ఇది మద్దతు గిరే మాట కాపాడుతూనే మున్నే తాక్వల్ బతల్ గిరే అవసరం మంత. నేడు మడవి తుకారాం సాబ్ మీకు కావై ఐఏఎస్ మత్తరు, అచ్చు ఐఏఎస్ ఆఫీసర్ గిరే మద్దతు పీసే మున్నే తాక్తురు. రోజు కీవల్ అవసరం మంత. ఊరు పూస్ మైన ఆయో, బస్కే గిరే ఊరు జంగుబాయిన భక్తుడే మంత. జంగుబాయిన సేవ కీతారు కాబట్టి అది స్థాయితగా పెడతారు. ఊరు ఎప్పుడు పరందోలి, కోట పరందోలి అట్టికే పేన్కు సొందరు, సందూరి మహారాజ్ సార్ మందరు పేన్ జంగుబాయిన సేవ వెల్లే కింది. అదే లాసి ఊరు అది స్థాయితే సొంజి పొరొల్ ఆతారు. నేడు ఉట్నూర్‌తగా ఎక్కడ ఓన పుత్లా నిలిపి ఆనే మాగిర బతుర మంది. అయితే ఈత చమత్కారం వెళ్ళాత మర్మి ఆత, ఉద్యోగాలు సెలవు ఉద్యోగాలు వాత, రాజకీయంగా సొన్వలి రాజకీయంగా గుడితలు, బర్కతు, కేతికి వెళ్ళి కేతి బతలే పండుతారు. సంద రకాలుగా ఒకటాతారు. కాబట్టి మాకు దుసరో దారి సిల్లె, దుసరో రూటే సిల్లె. మమ్మటు సంత బయ్యను సంత బావను, బయ్యే బావ దుసరో రోనే బయ్యే బావ అయితే వాయితే ఊరు బతలిందని వేరు పోరు అయితారు. ఆనే మా ధర్మతున్ పీసి మాటు మున్నె తాక. బదే దుసరో ధర్మన అది దీక్షా పీసి దుసరో ధర్మతున్ పదే సొత్తకే మాకు బాధ్యత మన, బారితకే నేడు హిందూ సంబంధించిన ఊరు బత అయ్యప్పయి బత సాయిబాబా దీక్షా వాటాంతెర్ ఊరుకు కట్టాంత, మాకు కట్ట బారితకే ఇంత మొదలు పెడతాం ఈ అమరుడు మాయని కాబట్టి మాకు కట్ట కాబట్టి మాటు ఇదే సేవ కియ. రెండో విషయం బతలు ఇతకే నేడు కొన్ని మాకు నియమాలు మంత, తుడకలు మంత, తుడకలు బతలు కొన్ని బతలు ఉండవాలని ఇది ఫైనాన్స్ కీవాళ ఊరుగా మాట్లాడతారు. ఇక కురాంతగా లీజింగ్ మాకు కట్టు ఇతకే ఇది వాటి వాటి వ్యాపారం ఊరికే మన వెనపగా చూడుతుంది తుడుకురు, వడ్డీ వ్యాపారం అని, కొన్ని కుడుకు బాగా వైన్ షాపులు మత్త పిన. వాటితో కట్ట కాబట్టి ఊరికి ఆతో బాగా సొన్నది కదా. ఇతే ఊరు బర్కత్ చూడి అంత ఆత మత్తకి. మాకు బతలు ఇత్తకే ఉన్వల్ కట్టు ఇంజకే పెద్దలు వెచ్చే మంతెర్. అదు వెళ్ళే మాకు దూరం ఇద్దరు. అదే లాసి తొలే బతల్ కిందిరు గురించి. అరే జంగుబాయిన భక్తి పియన ఇంజకే. పర్మితును పియ వచ్చి జంగుబాయిన భక్తి మాట సాయించే. ఇదే అగ బత్తాయి సిల్లె ప్రాబ్లం. జంగుబాయిన భక్తి నిమ్ ఎప్పుడు పియనింజకి సిల్లె. పూసుమైన అని బావైమైన. నిమ్ కరెక్ట్ టైమ్ పూసుమైన సేవ కీసే మన్. మైతా నీవగికి మొత్తం. సాల్ మొత్తం మీవయ. అదే లాసి అది టైమే కరెక్ట్ మత్తకే నీకు బర్కత్ మా. బతికిరే అత అంత. గడమ అంత. అచ్చుర బతి ఇంక సొంతమైన నాలుగింది. ఆరు నోటి తిరిగితే మాత్రం మాట ఇద్దరు మాత్రం. అదే లాసి వెలువల్ బతికితే ఇది బాగా జనవరి 4 తారీఖు. జనవరి 4 తల్ జంగా ఉంటగా అని కొన్ని, ఇప్పుడు మంతకు నాకు యాపలు కూడా. కూడా. ఇలా నన్న మైనా అయితే యాపలు అయితే జంగం వాయన. అగ వాసి దీక్ష ఏతవ. ఉంది మైనా. ఉంది మైనా మాట కరెక్ట్ మత్తకే మా రోన్ సుద్రమాంత, మా రచ్చ సుద్రమాంత, అని నార్ గిరే సుద్రమాంత, సందుకు కూడా మా. అదే లాసి బతికిరే బదే చట్టం వాయి, బదే ప్రభుత్వం వాయి, లమ్మడి గుర్తెనకటు, ఓన్ తెనకటు, ఈ తాకితే మా అంత. బతి రాజు సుద్రమాయన ఇతకే ధర్మతున్ పీసి మున్నే దాకా. నేడు ధర్మతున్ లాసినే కొట్లాటసాయమంత ప్రపంచం మొత్తం. ప్రపంచం మొత్తము ధర్మతున్ లాసినే కొట్లాటసాయమంత. నేడు ముస్లిం రాజ్యాలకు బారి వాసేమంత. నేడు కూడా ధర్మతును మున్నే ఓయినేన్ ఊరు బతలు కీసేయమంత. నేడు క్రిస్టియన్ వాస్తారు మనగా ఏదైతే ప్రాంతం ఊరు స్కూల్కు బారితో సాంతరు అని ఆ చర్చులకు పునా పునా బారి నిమికి. ఇత్తకే ఊరొ ధర్మతున్ వ్యాప్తి కినే ఊరొ ధర్మతున్ మున్నే ఓయి, మమ్మటు బతలు కీసే మంతట్? మా ధర్మ బతలు ఇవ్వాళ మాటి కరికి కీవాళ అవసరం మంత. బతి మా ధర్మతున్ సుటుకిసి మున్నే దాకితకే అది కట్టు. బారితకే రోతో బావల్, రోత బయ్యే, రోతో బావల్ బయ్యే అంతే. ముసలి బయ్యే బావల్ ఇస్తే ఊరు తప్పదాకా మనం. అదే లాసి మా ప్రభుత్వం మున్నే దాకా, మావ పేన్ద సేవ కీకట్. జంగుబాయిన సేవ కీసి ఇంతవరకు బోరే లాభ ఆయనకి. లాభం. లాభ పడితేనే మంతెర్, బర్కతే మంత. మున్నే సొంజరేని మంతెర్. ఉంది జోక మేటు దీక్ష వాటితేకే మళ్ళా మమోటు దాంటే వాటమా కోకో ఇత్తేగే మేటు. సిల్లె సిల్లె మమోటు వాటాంత ఇంజే మేటే ఏం పడారా. ఆతల్ పేను ఇంకా ఆల్రెడీ మాకు మున్నే మంత. వచ్చాక మాట తాను, తాను ఆలోచన వాసే సిల్లె ఆ పేదను మాట కరువు. అది మాకు బదిలి తెగి తినే రెడీ మంత. గొప్ప మీద జావాయో నీకు బదిలే బక్క బాలి తెగి తినే రెడీ మంత. దాని బాధ చేస్తే నేను వాళ్ళు మాగమ. బదులు రకంగా చేస్తే నేను మాగమ. అది రికమే వాంత ఈ రోను. రోను బస్త మంతే అభిమానం అంత. నీకు రాజస్థాన్ బస్త మంతే అభిమానం అంత. బాగా దాని రీతి రివాజ్ మంత. పెద్దలు కింద మొదలు చేస్తారు. అది రకంగా మేడు తయారాసి దాని బతాంతాలకి నేను కలిసి తినే రెడీ మంత. వెళ్ళి లాక్ చేసి కాబట్టి టైం రాని కాక ఇంకో వ్యక్తికి